Urang nganten-nganten, I Lagas sing nyak-nyak. Wau rencana. Apa kadén ubuh ia? Ia ubuh manang tai ya. Duna ubuh apa, Man? Wéh. Mangkin dané jero duka malih mula jak itu. Nah, sedikian. Kéngkén carané? Panten jak lek ati niki marang. Anu kidik. Maksa ing tengahing wengi. Duh, ulu putih ngelayu. Iya. Iya. Lén, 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 jadi dokter medal, lén. Lagu. Nggih, titiang, titiang. Dija lakuné, dija lakuné, Lagas? Titiang, titiang. Sampun, sampun siaga. Di Bali nyén kadén adan, besik aja makana ilang, baru. Titiang wantah Pekak Pedel. Oh, kadén nak, kadén nak bekicot adan. Bau semeng-semeng kidik. Dibeli dija lakuné jalan ini. Sampun, rika pun tembus. Rahina tumén mai. Riki ampun, wénten lunak 1 meter. Dija lakuné jalan ini? Rika ampun. Dija lakuné? Jero Mekel jak macepur apa drika? Adi ada nak jegég ini? Saut Jero Mekel niki, picang I Lagas. Ada nak jegég bangkiangné langsing. Ada. Oh, cua langsing langsung. Ternyata nung. Dija lakuné jalan ini? Masuk, masuk, rika masuk. Dija lakuné jalan ini? Masuk, masuk, jadi dua masuk. Lagu. Tiga. Mai, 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 alih, Bapa, alih. Nggih, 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 nggih. Lempung pineleng wadana. Wah. Riki, riki, sampun tenang, riki, ya. Dija lakuné jalan ini? Rika ampun macepur, macepur. Aduh. Aduh. Wah, saja sampun lingsir. Iya. Saja nak suba lingsir. Alon-alon, Jero Mekel. Lurus, lurus, medal, medal puniki. Lén tata wedanan Idané. Wéh, saja, saja, Lagas. Mawibawa. Ida mula sang pradnyan, Ida pradnyan ring sajeroning sastra. Nggih. Makejang ning Indonesia. Sekancan sastra. Aduh. Oh. Oh, Lagas. Adi prajani, adi pesu anus uling Tidak buka didiakan. Lagas! Didiakan. Hai, madan Lagas. Nénten. Ipun. Harus, harus. Ben ngenah, ben sing jeneng cik lau. Tentang lau. Ben ngenah, ben sing. Ben ngenah, ben sing. Yén pun orang rawasan sek di nomor 1. Oh. Rian. Terang galang guminé, Kak. Sajan pekerja. Kuliahnya raga sepet ini. Pasulian mendingin. Pasulian. Kami medal. Kancut Bapa jak nu dini. Man ijau ni. Adi sing ketaranti ni? Tan burung yén terang. Nak kari megantung mau. Minab lali dah. Hancur. Tua, tua. Mata busak. Mata, matan ka busak. Ben menak, ben sing gitu. Kalau yén ada nak jegég, lu mata gitu. Nggih, nggih. Artinya tidak salah mata memandang gitu. Karena ada objek merangsang. Nih, Bu. Nih, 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 nak lingsir nih. Bapa demen jani. Nyak tepuk nyama braya pedampiak. 2 tahun kelah-kelah. Kéné sing dadi, kéto sing dadi. Jani nyak kéné, yang penting ingetang nunas ica. Banyak makejang terbebas dari virus gitu. Nggih. Nggih. Wah, pun pengabdian sami, Pak. Ini Bali mula. Nyén ada, Ji? Titiang wasta I Lagas. Adi gitu gaya Aji nangkil. Nah, nangkil. Nggih, ampura. Aduh. Lén. Wah, yén dané masolah, Kak. Ajin aku lingsir, lagas. Cara umur 18. 18 tahun. Ke atas. Nah. Santai, santai. Cai sing dadi tegang-tegang ajak beno. Yé. Ah. Kamu orang dek? Kamu orang dek? Déwa nang lingsir jan. Bang kalang linggah. Jadi mepet-mepet kéto demen cié. Ah, kéténé yén mendesak-desak nika malah asik nika, ngetén. Bapa mara ngalih kliwon sing ada, aduo. Angkat ke uang ngigal kéné. Apa tungkat sik, apa misi to. Boren Pak Liku ba nyak meli kliwon benang pedasa. Cak pasti Liku. Nah. Jero Liku. Ah, ni soalné Pak Liku lah. Nggih, nggih. Ah, Bapa nunas ica pang Pak Liku pang terus sukses. Yé ba nyak terus sukses, to madan sponsor. Di benang ada yadnya di pura, nyak ramé pura, wéh. Berarti lancar, ah, Bos Pemaris. Sing ada tepuk tangan ni. Ah, to perlu sponsor. Mawinan yén ada putra daérah, putra désa maju, patut raga dukung. Saya wati, ah, saya wati. Adi madan Liku? Liku aku. Nah, apa madan Liku, eh? Li itu, tawang li itu? Nggih. Laga sasa orang li demen be ya. Nggih, kok pun. Nah. Li, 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 kok. Ah. Li itu apa? Adané lincah. Nggih, lincah. Ku to adané laku, kéto. Yén ba laku nyak lincah, pasti laku. Pasti gitu, Pak. Liku itu. Jangan, eh. Ni, mawinan jani ada yadnya jani di pura apa adané né? Bapa tumbén, eh? Sampun ya Pura Ulun Cari. Ah, apa? Pura Ulun Cari. Ulun Cari apa Ulun Suwi? Ulun Cari naler Ulun Suwi pada. Oh, dua ladang pura tau. Nggih. Adi bisa sinawang? Nah, saking riyén titiang sapunika. Apa? Duk riyén Ulun Cari, ampun kénten, nampak-nampak mangkin Ulun Suwi kocap sapunika. Oh, adi mesti kocap, adi sekarang hai, kan? Anak kéné benar, nih. Anak kéné benar, nih. Ah, ané kéto, ané, nah. Ané muluk kéto. Pada. Mawinan perlu jani raga ajak makejang matletek jani. Dek itu. Nggih, nggih. Ulun Suwi, ulu ngaraning prabu, suwi ngaraning siniwi. Dini sumber amerta. Mawin pengsak tekén Ulun Suwi, ni kemakmuran adané. Berarti niki, ah, kemakmuran. Mawinan jani ada ilén-ilén, ni idé yang luar biasa. Mawinan bapa ngidang main, padahal bapa di Bono ngoyong. Kok iki? Artiné asliné bapa di Bono, satuo lén. Oh, kénten. Satuo bapa mekel Bintang Tujuh. Oh, Bintang Danu. Bintang Tujuh ora. Ya, Bintang Tujuh puyer artiné, obat sakit kepala kéné. Lagu. Iya. Mai, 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 mai. Ai, gitu ya. Igal, igal, igal. Wah, tumbén po igal kéné. Ais. Ais. Igal apa adané to? Niko. Oh. Niko igal jauk ningkang. Apa? Jauk ningkang. Jauk ningkang. Wih. Jauk ningkang apa cicing ujung plastik? Eh, sebelas dua belas. Sebelas dua belas. Yang penting demen ngayah. Bapa demen yén ba nyak demen alit-alité ngayah. Sing perlu ngalih juara. Né penting juari. Yén ba nyak juari, ramé ba pura. Nggih, nika nang gunané keabdian. Mapan raga inget tekén pura, ba nyak yadnya antar, mapan yadnya adalah ékonomi rakyat. Berarti yadnya nika ékonomi. Oh. Napi mawinan? Nah, salon payu, dagang biu payu, dagang canang payu, dagang tiing payu, seksi dekorasi payu, banten payu. Oh, berarti beredar. Nah, yén di bantené, kén purusa kén pradana. Modaké kénten malé? Mesti. Ana kén purusané, ana kén pradanané. Berarti ring banten niku madaging purusa pradana. Ana kén luh, ana kén muani. Pang tawang di bantené. Apa melingih di bantené? Nggih, ané purusa ring bantené nika. Nah, né purusa di bantené biu meragan purusa. Ané luh? Ané pradana? Mangkok. Mangkok? Mangkok peragan luh. Berarti apa mangkok luh? Ah, angkal yang jang mangkok sing dadi dibujuk biu. Kenya tumbuk cek mangkok belah ya. Pas. Mengerti, Cing? Akan? Badah. I Lagas jak sing ngerti-ngerti ya. Adi bisa, Cing, sing ngantén-ngantén, Lagas. Puniki alas. Dari saking awal iki nggih, saking awal. Dané Jero Dukuh ketunan. Jero Dukuh ketunan. Bilang lah tunan kan ngantén. Berkat juang timpal. Katinggalnya belum bangun paman istirahat. Bang Daeng, Bang Orto, jak Pak Lagas. Yén mumpung demen ngayah sing kéto. Yén demen ngayah dadi pregina pangidang, moak doak dang dikalahin kéto. Oh, tak, jani nyak kal énggal ngantén né kal bang rumus. Oh, yén rumus picang kendané. Kan masang togel ya, Jang. Badah. Rumus ngalih nak luh pasang togel. Yé rumus ngalih nak luh ingat. Ha. Minyak, apa adané, yén cocok, setuju, Bang. Yén sing cocok, tau. Yén nak luh ajak anak wani, tawang. Tapi mumpung ya. Orto né minyak ajak serius nyatua. Tapi jadi ya. Mau sando malu, tumbén nang ngigel. Isi gara-gara Pak Liku sing dan ngigel. Yang oyong. Né nak luh cara gedang. Sekadi gedang. Yén nak wani cara buah nyuh. Yén nak wani cara buah nyuh, semakin tuh lengis ngeliun-ngeliun. Ah. Oh, yén kelapa niku. Oh, semakin wayah-wayah, lengisné ngeliun-ngeliun. Tuh nak, tuh ané madan nyuh. Nyuh itu. Oh, yén gedang. Yén gedang itu. Yén bom suet, al salap yo. Dados yén, Bang? Yén sing kéto pongpong bungkal. Tepuk kuning balik-balik yén lodo bolong yén nek gitu. Oh, yén asal bom suet. Alik alak yo. Oh. Tuh pongpong bungkal yén. Nemapan anak belum gedang teman bungkal yo. Ah, gitu. Tuh rumusné adané. Pang nyak rago nawang, yén nak wani ajak né luh, dija kelemahné. Dija kelemahné. Sing tawang? Nah, jani bo pang tawang. Yén nak luh dija kelemahné. Di kuping. Ah, yén nak luh sing dadi bang munyi né keras-keras. Harus lemut, yén ngelah pis limang atus sama sebab nak luh. Ané satus angon metajén. Oh. Ané satus angon metajén, kalah metajén mulih ada nasi. Jadi ngelah pis limang atus, angon metajén kalah limang atus, mulih sing ada nasi. Nah, makané penting. Oh, tuh penting. Awinan tuh lah. Oh iya, oh iya, tuh. Cekepak kipak tuh, iya mending gitu. Ya, pesan, Pak. Atin bapak, atin ini bapak bang ada ngeluang gitu. Cekipak-kipak cara lelakut gitu. Nika bawa sakadi médiané cek mati-mati ya. Jak tangilang asa apa sing mamunyi, tak iya lah kayak bangsun Pak Liku ya kan. Ngujang, ngujang répot. Padahal lah tugas. Dor aku mempercampuri tugas-tugas orang lain. Pasti emang kalau dené. Bang, saben ini lo iya lah tuh tanggung jawab. Patut sekali. Ya iyalah. Masa ya iya dong. Nah. Iya, kalau ya iya dong nanti digendong sama dadong. Nanti dikasih buah kedondong. Nanti ketemu sama berondong. Nah. Lagu sing bolong. Aduh. Yén nak wani dija kelemahané. Ring dija niku kelemahan. Ah, di mata. Dados sinten? Asal bo gén nak luh suud manjus nganggo gaun tipis, serak-serik di depan rago, bo bo ninjap sun. Oh, tangkah bo nrutuk, tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk. Mah, Mah, ke kamar, Mah. Éta ya. Ada apa, Pak? Mesti Bapak. Saja ya, saja ya kénten niku. Bapak kan pengalaman ya. Ya, dia kan minta pengen dia. Wuh. Aduh. Kok bang rumus di sini bisa? Tenang gén. Kalau ya nyak, Lagas, mulai si Bapak. Kani bal nggih colék. Tapi niku. Ada ping, api ping kan mak meranen. Oh, nggih. Kalau di bo bakat nak luh kuliah né jelék, saya tahu. Wih, ingatan pinang ke se bapo. Somiang bapo pang nyak rahayu. Ya, pasti, ya. Pasti cara pertapaan Durma lantas nyuang, apa adané, seléndang yo Kén Sulasih Rajapala. Sedeng lekad I Durma, sedeng luung kali né Kén Sulasih. Mapas seléndang tepuk di lumbung megantung. Mapan Kén Sulasih tongosné di suargan gitu. Pasti nyesel léndang. Oh, berarti wah, marah. Jadi, nyuang anak luh kuliah né jelék, kalau di suba bakat, bin ngaé banten prayascita, pang nyak menyatu, bin, pasti mérah-meruh gitu. Dan melaib nikahnya, malu prayascita. Jangan melaib. Bin, tuh belum pada dipercayakan bapak. Nah, bapak bapak ini gitu-gitu ya, kan, Ci? Oké. Kan? Ya iyalah. Masa ya iya dong? Lagas, ah. Yén bo ada paijo tunas. Pasti. Sinulah, pasti. Robin. Pasti maju. Nah. Tidak boleh lepas lebihan. Tahu sih belum. Nah, dia lima Ci karamal bapak jadi. Apa né? Limo apa né? Haru jo aja. Kadéna akah jepun. Dados madaging mentul-mentul niki nasi. Sih, niki. Kadéna tegel sia. Oh, kénten. Tuyuh sama tuyuh nih. Ah, ya, ya, ya. Jaruh sih belum. Di mulut temu jaruh belum nih. Pasti lalian bapak kengkerek ya. Nggih, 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 nggih. Badah. Mula sing lapo sih mau. Peh. Pon ki lo to. Apa sing lah pon? Pon lah. Apa? Pon lah. Oh, sing lah. Oh, beli ya apa? Oh, sing kasugih. Marep kari kok. Oh. Sugih ci. Umur ci 16 tahun, ci, Pak. Adiné mobil bapak di dealer, nah. Pis bapak di bank. Oh. Kalau ci umur 60, ci sugih. Umur 50, ci bangka. Engké carana. Turu tenang, nih, tenang, tuh. Oh, nah, yén kéné, ia sempat mulih kan si bapa nah. Bapa nak bapa sayang kén panjeneng. Nggih. Yén nyak punya sugih, yén nyak braya, nyak wargi sukses, tu kekayaan bapa dadi panglingsir, tu tujuan bapa nunas ica. Waduh. Jani marasaken. Pancening, pancening, pancening. Inggih, titiang. Bapa madan Mekelé Gedé Bintang Danu. Mapan sira Dalem Ketut jani ngoyong di Samprangan sing taén éling tekén pura. Mapan Bali mula kadasarang ban upacara, asal sing ngingetken upacara kagrupuk ban bapa. Mangkin Dalem Samprangan nika ten ngingetke upacara. Sayuakti, sayuakti, Jero Bekel. Ya. Duaning sampun kalih warsa, sampun pacananing odalané mamargi. Mapan Bali kadasarang ban banten. Kalau beneng ni bapa ngelarang né madan weci. Ngwangsitin, ngwangsitin Dalem Ketut, pang inget tekén pura, pang inget tekéning Bali. Inggih. Kasih ngawang-ngawang mai ke Bali. Inggih. Nyén kadéné Bali, é? Nyén kadéné Bali, é? Nah, nika pun. Adi madan Bali. Napi mawinan niki madan Bali? Bali ngarané wali, wali ngarané yadnya. Yén sak yadnya guruk bumi. Berarti yén mayadnya nika sak guru. Nah, mawinan jani bapa pintonang sira Dalem Ketut. Yén saja mula ririh, yén saja mula sakti. Édéngang, édéngang jani cingkil carané menin Baliné, bang sing makejang merah meruh. Inggih, yén sampun titiang. Dabdabang sisian-sisian bapané. Nggih. Titiang. Nah, bin ya bapa bin bisu. Bapa kang emang kawisésan. Bang nyak éling sira Dalem Ketut tekén pura-pura. Bang sing jak ngrambang proyék, kan. Pura Pak Penino. Yén banyak pura melah, sinah makejang lakar jaya santika. Napi jaya santika? Menang jak makejang. Séhat jak makejang. Makmur jak makejang. Tuh tugas pemimpin nih. Berarti sejahtera. Nah. Masyarakat nih. Cara jani nyak di pura ramé. Pak Kades pun nyak teka, Pak Klian teka, Pak Kades teka, Pak Liku teka, pamangku teka, krama teka, jak makejang bersatu. Yén suba makejang bersatu, yén mani puan yén ada apa-apa, jak bersatu, jak makejang pragat gaé. Do raga nito, raga nyesel. Yén bapa persatuan bapa Bintang Danu. Yén po bapa sing cocok. Makejang. Songan, Sukawana. Ring nika, ring wénten ring Bintang Danu. Penepi danu makejang. Ni Bintang Danu peloporé. Bukul bulus raga gaé, bo. Sayuakti. Mantap. Jero Bekel. Ah, kéto carané memecahkan masalah. Di DPRD céngkén-céngkén, jak lu, jak pat, ané mewakili, beleh to jak onyang mewakili, pragat gaé. Mangga bersatu. Oh, bersatu. Apa nanggung, nyala pura, eh? Yén ada apa, jak makejang berangkat, bapa tanggung jawab, bapa ngelah pengliakan kalédé yang bapa. Mirip ia ngelah surya kembar. Mirip ia bisa dadi garuda emas. Kondén saih tekén tungkat bapané. Kondén saih. Yén mirip ia ngidang, néh ia belum masaih tekén tungkat bapané. Sané mangké. Oh, sakondén itu urin bapa ngilak kan batis bapa malu. Mapan bapa weruh ngiring Hyang Bairawi, Hyang Betari. Yén Hyang Betari sing tapak siti, bo. Aru-ara gumi. Mawinan ada napak siti adané. Napi napak. Napak Pertiwi. Banyak sayang umaté kita. Ento ngelap, ana madan barong oyong terus-terus bikulé mumah gitu. Berarti ten dados. Nggih. Asal ba cening yakin, kekuatan Panca Maha Buta, pertiwi, apah, téja, bayu, akasa, jin, sétan, mura, dedemit, gamang, makejang tu pasa utuh. Dadi abesik. Jak tebel kulit panjenengé. Buluné dadi taji, yén suba raga éling, yén sat dini raga kapetengan. Nggih. Mawinan bapa jani mintonang Dalem Ketut, saja sing nawang Bali, saja sing nak menin pura. Iya dah, atak sisi om kejang. Ayo, lanjut. Ané bisa ngeliat doang. Nggih, nggih. Aduh, wah. Kak, itu konek, Kak. Pidada, pidada, pidada. Sisian, sisian, ané. Panjané presido, ya. Benar. Aku. Benar. Bisa, ané. Nih, boy, jani kok kesuwen, jani kok bisa, ané. Jani, boy, itu kan nyentuh kawisésan. Aku milané Bumi Bali ini. Bener. Pang sing dalem uli Jawi nyidang ngusak-asik dini di gumi Bali. Banyak majalan, ya, nyo. Lautan, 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 para sisia sareng sami. Inggih. Lurus, lurus, lurus. Inggih, sira wadwan sira Mekelé Bintang Danu. Apa ning ngomong sampun kawruh? Apa ning ngomong sampun kawruh panugrahan? Ira, di Mekelé Bintang Danu natan anu adi. Sirap, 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 entah janda makabéh. Ingong mangaran wadwan sira Mekelé Bintang Danu. Lah, kena kepada ada dari, Kakak. Ah, yang bikin nih, lu balik ke kami tuh, Kakak. Ada apa dengan pemangke, Kakak? Apan, Kyai, tan Kakak diduda. Ring Mekelé Bintang Danu. Lah, yan mangkana, kita ada ujar-ujar.